Geiht widder em Programm, et kumme zo uns zwei Männer, die üch un uns vill Spass un Freud bränge welle. Et Colonia-Duett. Mir han de Gripp met heimgebraht, ganz plötzlich ging et loss. För su heiß wie en Uffensplaat un Hinger schöddel Fross. Met heißem Cognac inhaliert, die ganze Naach geschweiß. Am andere Morge ömgekehrt, för kald un Hinger heiß. Beim Bräuersclub vum Kegelclub han mir uns infiziert. Mir han die Plaat noh Hus gebraht, dobei es et passeet. Jetz es et ganze Hus verseuch, uns fählt der Grippegeis. Der Ühm sitz en der Eck un keuch för kald un Hinger heiß. Sag, wat höpps do eigentlich su verdötsch eröm? Häs de Hummele en der Fott, oder wat es loss met dir? Mein lieber Zimmermann, ich hüppe nit, ich tanze. Aha. Ich habe nämlich Rhythmus im Blut. Ja, ja. Das liebt man ja so an mir. Rhythmus nennst du dat, ja, ja. Aber du könntest dir das Tanzen ja überhaupt nicht erlauben. Ja, wat soll dat dann heiße? Wieso soll ich mir dat Tanze nit erlaube künne? Wollen die Leute ja gar nicht sehen. Ach, weiß de doch gar nit. I, Eiertanz. Ach. Mir schlucke ald zick vörige Woch dagtäglich fuffzehn Pille. Et hät nix geholfe, mir han immer noch der Körper voll Bazille. Ne decke Kopp un schwer der Schnopp, mir sin krätschnass geschweiß. Et Häutz deit wih un et schmeck nix mih, för kald un Hinger heiß. Der Dokter hät met uns gewett, mer wöre schnell kuriert. Jetz han mer jet, dä litt em Bett, hät och de Gripp un friert. Do han mir zwei uns huhgestemm, mer künne zwar kaum noch gonn, un hätte mer nit dat stiefe Hemm, jo, dann künnte mer och hee nit stonn. Ihr Mörder! Jo, wat sagen Se, es dat nit e herrlich Motto dis Johr? Colonia feiert Feste. Ja, ja. Ich freue mich auch schon auf das Osterfest. Ach, wat soll dat dann heiße? Jetz han mer doch eesch ens Fastelovend. Ja, aber das Osterfest finde ich bedeutend interessanter. Quatsch. Jeck doch. Dann muss der Zimmermann nämlich inkognito gehen. Do Doll do, dat heiß doch inkognito, nit inkognito. Also ja, wie dat heiß, du musst auf jeden Fall von der Bildfläche verschwunden sein. Wieso dat dann? In den Untergrund gehen. Ach, Blödsinn. Du darfst dich selbst nimmih kenne. Ach. Wann du dich zufällig im Spiegel sühs, musst du dich größe. Ach, jo, sag, wat soll dat dann eigentlich all? Kann ich dir erklären. Und? Dann heben nämlich Millionen ihr kleines Löffelchen. Ja, und? Und dann geht es pitsch. Dann geht es patsch. Also. Und dann fressen sie gnadenlos Ei um Ei. Also es et. Dann ist nämlich Osterzeit, Eierzeit, Egg Time. Ja, ja, ja. Jeck do, Egg Time, es et jetz god met dingem blöde Verzäll, he? Kumm, loss mer en. Friseur. Solls do mem Friseur de Hoor schnigge oder wat? Schneiden, färben. Ach, do Doll, färben. Kumm, die Lück han schließlich 27 Mark bezahlt, för hee erenzekumme. Wat han die? 27? Jawohl. 27 Mark? 27 Mark, jawohl. Nein, was ist das Volk geizig! Ja, luur der aan. Setzen sich leever för 27 Mark hier in diese Wärmehalle, bloß för doheim de Klütte ze spare. Wann se doför ze kniestig sin, loss se en der Dom gonn. So dat dann. Dat koss jo nix. Ach. Im Gägedeil, geiht einer mem Körvche rund, kann sich jeder jet nemme. Ach so, es Also ich spille noch ein, küss de langsam noh, ne? Ich fang also an. The same procedure as last year. Ja, ja. Vorspiel. Woröm luurt uns eigentlich jeder su aan, als hätte mir zwei jet gedon, don, don, don? Mer traut sich wahrhaftig ald bal nit mih rääch, nit unger de Minsche ze gonn. Un deit de Regierung nit, wie se grad soll, oder biedt uns de Botter zor Dür, dann luure de Lück ald, als wöre mir schuld. Ja, do künne mir zwei doch nit för. Mir fühle uns immer su schuldbewoss, dobei han mer nie jet gedon. Ehr luurt uns schon widder su merkwürdig aan, et Bess es wall, wann mer jetz gonn. Un sin mer jetz fäädig, dann büre mer op un schleiche uns durch de Dür. Denn dat üch de Footpetsch op de rude Bänk, jo, do künne mir zwei doch nit för. Tja, dat es et Original-Colonia-Duett Hans Süper un Hans Zimmermann. Un an der Stell darf ich widder ens dran erinnere, hee kütt jo nix vum Tonband oder vun der Schallplaat. Mir maache hinger der Britz alles selver. Tja, jetz ben ich ens gespannt, wie der Speimanes bei zwei Mann met einer Woosch parat kütt. Kein Problem. Der Süper kritt der rut-wieße Schlopp un der kritt et Fell un ich krige de Woosch. Un mir wolle uns düchtig bedanke beim Colonia-Duett Hans Süper un Hans Zimmermann met dreimol vun Hätze Kölle.